Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m bø̀ng tèrìò lvpat mvshǿr taq nø, deni bv̀n mòngkàn vsvng rì internet lvng we taq màlv́ng mvdaq tiqpv̀n í ráì we Google svng mv́n yà ngà pè Sergey Brin ò lvpat mvshǿr svng tá lúnshìlv́m í lónge. Google svng mv́n ò we taqkèní mòngkàn taq svté mvgàm tiq pè bø̀n lú ngì we Sergey Brin nø 1973 nøng August 21 ni taq Soviet Russia móngdàn Moscow mvyuqø Jú dvcì tiqrvp taqkèní gvl yà ngà we íe. Angpè nø university tiqlòng taq lèga shvngøtshú svra tiq pè í nø angmè nø nøtsun paqzí vdè tiq mè í yà ngì. 1975 nøng dvgvp kèní angmaq rvp nø Russia móngdàn kèní dvgá móngdàn svng lolv́m dvdvmshì yà ngì. Pàwálv́m wani angcè pè Sergey Brin ò lvpat paqzí dang svng téwa dvhá ngà lúnlv́m dvpvt dvgá wv́ngzà móng svng lolv́m dvdvmshì ráì. Angmaq rvp nø Jú dvcì tiqrvp í we taq Russia móngdàn vdòng lún kángrì lún vdu dv́ngte mvlú nò. Sergey Brin ò mèpvng lvpat zìdvng vhánglv́m vkoq vkv́ngrì mv-vl wa nø dvdvmshì we ínìgø we rvgaq kèní léshìlv́m vkang mvlún yà ngò. Wedø í we vdòng taq dvzaqshì nø 1978 nøng taq nø we móngdàn kèní búngá mì nø America móng svng tuq ráì. We rvgaq kèní Sergey Brin nø zùng rúng pv́ngshì ráì we íe. Ang nø cv̀mré lvpat taqkèní zunpv̄n paqzí nvng computer paqzí taq nøt lún nø mvdaq we tiq pè gø íe. Pàwálv́m wani angpè gø we paqzí dang taq shvngøtshú svra tiq pè í nø ang svng gvzà tubuma lú nò rvtnø gø íe. Ang lvpat 15 nøng AD 1990 nøng taq Maryland University taq paqzí cv̄nshì bǿì nø 1993 nøng taq nø computer nvng zunpv̄n paqzí kèní zùng dv́ng yà ngà. We mèpvng Stanford University kèní scholarship zíò nø doctor bwe lúnshìlv́m dvpvt dvtut cv̄nshì ráì. We dvgvp kèní internet program rì mv́npv̀ng lú ngà we íe. Weyv́ngø ang rv̀mnvng tiq pè í we Larry Page nvng vhøm bǿì nø ang nvng internet taq search engine wa we program tiq lòng svng mv́npv̀ng lú ngà. Welòng svng nø Google wa nø bø̀ng zíòe. Welòngò lvjøm nø tiq wa we mèpvng taq vhúngrì gvzà vl we svng lvjøm zíshìe wae. Welòng Google wa we bø̀ng kèní Stanford website taq 1997 nøng September 15 ni kèní lv́ngpv́ngshì ráì we íe. Nv̀mlat taq nø wezùng vdòngø wa dèdarì lv́ngshì we taq lá ngò we yv́ng kèní mèpvng nø vsvng shvngbeí lv́ngshì shvla we tiq lòng í ráì. Sergey Brin nvng Larry ní angní lvngà nø 1998 nøng kèní angníò zùng svng narò nø Google company svng wapv̀ng lú ngà. 1999 nøng mèpvng kèní nø Google lvng we vsvng tiqni mvdv̀m tiqni luqmv̄nshì ráì weí 2000 nǿng mèpvng kaq nø American móngdàn mvtaq mòngkàn vsvng shvngbe dvpvt zǿmdv̀ng dø kàpv̀n 72 pv̀n taqkèní lv́ng lúnshì ráì høqshaq vháng lú ngì we íe. 2004 nøng August shvlá kèní nø we company ò sheyarì nv̄mpv̀ng lú ngà nø angní taq shv̀ngkø̀m sùng billion ku vdá mvgàm ráì we íe. Google company taqkèní mèpvng kaq nø Google AdSense, Google Book Search, Gmail, Google Map rì svng vrá dvtut má nò we mvtaq 2006 nǿng taq nø YouTube svng gø dollar 1 billion ján í wv̄n bǿà we íe. 2011 nǿng taq nø Facebook nvng tiq rá bv̀nlì wá lún we Google Plus svng gø mv̄n lún bǿà. Sergey Brin nø Google company ò bv̀nlì vgō tiq pè í nø 2015 nǿng taq ang nø dollar 29 billion høqshaq vdá mvgàm we tiq pè bø̀n ráì. Sergey Brin nø cv̀mré lvpat taq communist móngdàn kèní vtshì ráì nø zìdvng vháng á mì móngdàn taq dvzaq dvkv́ngshì weí mòngkàn paqzí vdè svté mvgàm bø̀n ráì we Jú dvcì tiq gǿ gø í ráì. Ang shø̀n we kàrì taq bvnchvt gvbàrì pvrv̄nlv́m nø bvnchvt cv̀mrì pvrv̄n we mvdv̀m té yùle. Ngàí Google svng mv́nò we nø gv̀msùn lálv́m dvpvt mø̀í, kvluk tiqdv̀mcè ènu ngò weí angdè lún mèyǿ we tvyørì angdè ne lv̀mpv̄ngø tuq lúnlv́m dvpvt dvdvmshì we wa íe. Kvt cǿme wa we tiqkwè dømrì nvng bvhǿ cárì naqleaq nò nø wa jòlv́m tvrà svng tuq lúnshì longe wa nø shø̀n yà ngì. Shvngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.